Narsap eqqaani Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik qalluisoqalissagaluarpat Kujataani suliffeqarfiit kiffartuussisuunissamut pingaartinneqarnerunissaat isumaqatigiissutigineqarpoq. Isumaqatigiissiorpugut sapinngisamik kommunitta iluani pitsaanerpaamik angusaqarnissaq siunertaralugu aammalu innuttaasut kommunip iluani sapinngisamik sulisorineqarnissaannut tunngatillugu qulakkeerinnikkusukkatta. Angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit ikiliartortutut isikkoqarsinnaagaluartut suli amerlasoorpassuunerat Qanoruup ingerlanerani aamma sammissavarput, marlunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni aatsitassarsiorniarnerup pisariunera allaffissornerullu arriippallaarneranik aatsitassarsiornermik suliaqartut isornartorsiuipput. Nunatsinnilu aatsitassarsiornissamut aningaasaliinissaq pilerinarsartariaqartoq aatsitassanut naalakkersuisoq Erik Jensen isumaqarpoq. Nunarput 2013-imi soqutigineqarnerpaat 112-iusuni qullasseqaluni normu 7-itut inissisimagaluarpoq. Maannakkulli normu 63-itut inissisimasoq Fraser Institutip nalunaarusiaani nutaanerpaami takuneqarsinnaavoq. Nunatsinni aatsitassarsiorniarnerup pisariunera allaffissornerullu arriippallaarneranik isornartorsiuineq naalakkersuisup tusaatissatut tiguaa. Naalakkersuisunilu oqaluuserineqarnissaanik neriorsuilluni. Nunarsuarmi aatsitassat pillugit nittarsaassinerit annersaat PDAC Canadami Torontomi sapaatiummat ammaanersiorneqarpoq, aatsitassanullu naalakkersuisoq peqataavoq. Naalakkersuisuninngaanniit soorunami uuma inerniliussaa tusaatissatut tiguarput, taamaattorli aamma suliassaqartugut erserpoq. Taamaattumillu aamma maaniippugut Torontomi annertuumik suliaqarniarluta, nittarsaassiniarluta, nunatsinni aningaasalierusussuseq soqutiginarsarniarlutigu. Kunngissaq Frederik aatsitassanik nittarsaassinermi aamma Canadami Torontomiippoq. Tassanilu nunarput pillugu nittarsaassisoqarnerani oqalugiarpoq. Nittarsaassinermilu najuunnermigut aatsitassarsiornissamut aningaasaliisartunut nunatsinni aatsitassarsiornikkut aallartisaasinnaasunut soqutiginnilersitsisinnaassalluni neriuutigaa. Ja, men jeg kan tilføre, at der kommer noget god opmærksomhed på Grønland og på den grønlandske stand. Kalaallit Nunaat nittarsaassinermi maani pitsaasumik saqqummilaartissinnaavara. Kalaallit Nunaata aatsitassarsiornikkut periarfissarpassuaqarnera nunani allani aatsitassarsiornermik suliaqartunut paasitissallugu pingaaruteqarpoq. Kangaatsiap eqqaani nanoqarsinnaanera politiit mianersoqqussutigaat. Kangaatsiap eqqaani nannup tumaanik siumuisoqarnerata kingorna politiit illoqarfimmiunut mianersoqqusipput. Kalaallit Nunaanni politiit ilisimatitsissutigaat Kangaatsiami kommunefogedip nannup tumaanik Kangaatsiap illoqarfiata eqqaani ataasinngornermi ualikkut siumugaqartoq. Taamaammat Kangaatsiami innuttaasut qinnuigineqarput nanoq sianigeqqullugu suli illoqarfimmut qanittumiikkunarmat. Taavalu allarluinnarmut. Narsap eqqaani Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik qalluisoqalissagaluarpat Kujataani suliffeqarfiit kiffartuussisuunissamut pingaartinneqarnerunissaat isumaqatigiissutigineqarpoq. Kommune Kujalleq, kommunimi inuussutissarsiornermut siunnersuisoqatigiit kiisalu aatsitassarsiulernissamik pilersaaruteqartut Greenland Minerals A/S suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarput. Aajuna isumaqatigiissut atsioqatigiissutigineqartoq. Qaqqami uani tassa Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik aatsitassarsiorneq aallartippat sapinngisamik Kommune Kujallermi suliffeqarfiit aatsitassarsioqatigiiffimmut kiffartuussinissamik pingaartinneqarnerunissaat isumaqatigiissutikkut qulakkeerneqartoq Kommune Kujallermi borgmesteri isumaqarpoq. Isumaqatigiissiorpugut sapinngisamik kommunitta iluani pitsaanerpaamik angusaqarnissaq siunertaralugu aammalu innuttaasut kommunip iluani sapinngisamik sulisorineqarnissaannut tunngatillugu qulakkeerinnikkusukkatta. Kuannersuarni aatsitassarsiorneq aallartinneqarpat ingerlatsinermut sanaartornermullu aningaasarpassuit atorneqassasut naatsorsuutigineqarpoq. Tamatumanilu suliffeqarfiit nunanit allaneersut Greenland Mineralsimut kiffartuussinissamik qulakkeerinninniarnissaat Kommune Kujallermiit qularutigineqanngilaq. Kuannersuarnilu aatsitassarsiorneq aallartilivinngimmat Kommune Kujallermi borgmesterip erseqqissaatigaa. Imaanngitsoq susoqalerivinnerani ilisimatinneqarata taamaanngilaq, kisianni piareersaarniassagatta aammalu suleqatigiinnissamut tamani pissusissamisoortuaannaavimmat. Kuannersuarnut tunngatillugu aatsitassarsiortoqalerpat avatangiisinut sunniutaasussat aammalu inuiaqatigiinnut inuillu peqqissusaannut sunniutaasussat suliluunniit akuersissutigineqanngitsut sooq isumaqatigiissusiortoqarnersoq Kiista P. Isaksen aperineqarami ima akivoq. Piareersimarusuppugut aamma arlaatigut sunilluunniit pisoqassatillugu piareersimajuaannaavinnissarput aamma suleqatigiinneq pitsaasoq angorusukkatsigu pitsaanerpaamik angusaqarnissarput siunertaralugu taamaaliorpugut. Isumaqatigiissutip marlunnik qupperneqartup suna imarineraa borgmester Kiista P. Isaksenip ima oqaasertalerpaa. Tassami annerpaamik uani suleqatigiinneq, attaveqaqatigiinneq taavalu sapinngisamik kommunitsinnut pitsaanerpaamik angusaqarnissaq allamik imaqanngilaq. Kujataani sumiiffimmi allami tassa Killavaat Alannguani aatsitassanik qaqutigoortunik aatsitassarsiulernissamut pilersaaruteqartut Tanbreez A/S isumaqatigiissutip assinganik Kommune Kujallermiit qaammatip ataatsip matuma siorna aamma isumaqatigiissuteqarfigineqarput. Mittarfeqarfiit nutaamik pisortartaartussanngorpoq. Maria Fleischer ukiuni marlungajanni pisortaareerluni tunuartoq Naalakkersuisut tusagassiuutitigut nalunaaruteqarput. Tunuarnissaa aningaasaqarnermut sulisoqarnermullu aqutsisoqarfiup Maria Fleischerillu akornanni februaarip 27-ani isumaqatigiissutigineqarpoq. Illuatungeriillu isumaqatigiinneq malillugu Maria Fleischer Mittarfeqarfinni pisortaanertut atorfimminiit tunuartoq Naalakkersuisut nittartagaanni allapput. Tunuarneranut suna pissutaanersoq nalunaarummi ilisimatitsissutigineqanngilaq. Nuup mittarfiata tallineqarnissaa qanilliallappoq. Avatangiisinut sunniutissanik naliliineq Nuummi mittarfimmik talliliinissamut akuerineqarpoq. Tamanna marsip aallaqqaataani pivoq. Akuersissut sanatitsisumut Kalaallit Airports A/S-imut tunniunneqareerpoq. Avatangiisinut sunniutissanik naliliinermut nassuiaat sanaartugassami avatangiisinut kingunerisassat tulleriiaarlugit saqqummiunneqarneranik imaqarpoq. Pinerluttunik isumaginnittoqarfimmi sulisut eqqunngitsumik iliortoqarsimatillugu kinaassutsiminnik isertuussillutik oqaatilliisinnaatitaalerput. Taamatut aaqqissuussineq marsip aallaqqaataani atuutilerpoq. Aaqqissuussinerup atuutilersinneqarnera pinerlussimasunik isumaginnittoqarfimmi inatsisinik unioqqutitsisunik pisussaanngitsunilluunniit iliortoqartillugu paasissutissanik apuussisinnaalernermik periarfissiivoq. Angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit ikiliartortutut isikkoqarsinnaagaluartut suli amerlasoorpassuupput. Ilaqutariit persuttaaffiusumi angerlarsimaffeqartunut ikiuiniarnermi sullissisut ilisimasanik amigaateqartarnerat pillugu ilanngutassiamik takusaqartinnata nunatsinni angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit amerlassusaat takusaqarfigeqqaalaariartigit. Nuna tamakkerlugu angerlarsimaffinni eqqissiviilliortoqarsimatillugu nalunaarutigineqartut 2014-imi 2835-upput. 2015-imi nalunaarutiginninnerit ikileriangaatsiarput, tassami 2267-it nalunaarutiginnissimammata. Tamatuma kingorna 2018-ip tungaanut nalunaarutiginnittartut kisitsisaataat nikeriangaanngillat. Siorna 2018-imi 2282-it angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit politiinut nalunaarutigineqarmata. Inunnik sullissisuussagaanni angerlarsimaffimmi eqqissiviilliornermi eqqugaasimasut sullississallugit ilaatigut sakkussat naammattanngimmata ilinniartitsinermi najoqqutassiamik nutaamik nunatsinnut naleqqussakkamik Mary Fonden suleqatigalugu Kattunneq ullumi saqqummersitsivoq. Imminut arnap tatiginera anguterluunniit annikitsuaranngorpoq. Nuummi qimarnguimmi inunnik isumaginninnermut siunnersorti Grethe Siegstadip aappariinnermi persuttaanermik inuuneqaleriartortarneranik Ilisimatusarfimmi ullaap tungaani ilaatigut taama nassuiaavoq. Inunnik sullissisut persuttaanermik nalaatalinnik sullissiniarnerminni sakkussaaleqisarnerat Kattunnermik suliaqartut ukiuni kingullerni tallimani naammattoortarpaat. Eqqartorsimavarput assigiinngitsut aporfiusinnaasut, unammillernarsinnaasut persuttaanermik nalaatalinnik sullississagaanni. Ilaatigut innimisunneq immaqaluunniit ilisimasakinneq peqqutaalluni nalorsarneq qanoq ingerlariaqqissanerluni. Persuttaanermik nalaataqartartut qanoq pissusilersortarneri ilaarlugit inunnik sullissisut ilinniartullu akuleriillutik misilittaapput. Sara Olsvig Sandgreenip ilanilu kinguaassiuutitigut persuttagaaneq qulequtaralugu isiginnaagassiaraliorput. Rollespilleratsigu nalunarpoq. Soorlu qanoq takutissavarput. Nalunarpoq. Vi skal have en af hver. Una najoqqutassiaq Angerlarsimaffimmi persuttaasarneq tamatta akisussaaffigaarput, Kattunnermit ullumi Ilisimatusarfimmi saqqummersinneqarpoq. Pingaanertut inunnik isumaginnittunngornianut najoqqutassiatut suliaavoq. Inulerisunillu tamanit atorneqarsinnaalluni. Najoqqutassiaq nalunartuunngilaq, paasiuminartorujussuuvoq. Taavalu aamma tassani ilinniuterpassuaqarpoq, misilitassanik, pinnguariaatsinik, oqaloqatigeqqannginnermi aamma misilittarneqarsinnaasunik. Una ilanngutilaartarami. Najoqqutassiaq qupperareerlugu inunnik isumaginnittunngorniamit tigulluarneqarpoq. Soorlu atuarfitsinni sammisartakkagut Danmarkimut sanilliunneqarnerusunik sammisanik atuartorujuugatta. Taava una kalaallisuujullunilu nunatsinnut tulluuppasittorujuuvoq ilikkagaqarnerunartorujullunilu. Kattunneq 2014-imi Københavnimi arnat qimarnguiat Danner, Kalaallit Nunaanni qimarnguiit, Nuummi meeqqat ajornartorsiuttut ornittagaat Mælkebøtten, isumaginninnermut inatsisinullu atuutitsinermut naalakkersuisoqarfik, Maryfonden kiisalu Oak Foundation Danmark peqatigalugu pilersinneqarpoq. Suliniut ukiut tallimat suleqatigiinneq ingerlareerluni marsip 31-ani naammassissaaq. Politicians in Washington are still doing everything they Hillary Clinton, Demokraatit sinnerlugit USA-mi 2016-imi præsidentinngorniunnermi sassartitaat præsidentinngorniuttoqaqqilerpat 2020-mi pisussami sassarniarnani CNN-imut oqarpoq. Sassarnavianngilanga, sulissuterusutakkali oqallisigerusutakkalu upperisakkalu attanniarpakka, Hillary Clinton oqarpoq. Hillary Clinton 2016-imi qinersinermi Donald Trumpimit 3 millioningajannik taaguunneqarneruvoq. Amerikamili præsidentinngortussaq qinersisartunit toqqaannartumik qinerneqarneq ajorpoq. Præsidentimullu taasisussanik tassa valgmandinik qinersisarlutik. Taakkulu valgmandit 538 præsidentimik qinersisarput. Saaniluit 1529 Filippinerini illoqarfiit pingaarnersaanni Manilami timmisartoqarfissuarmi angalasup nassataani nassaarineqarput. Hongkongimiit Manilamut angalasup saaniluit anngiortumik eqqussai tuniniarneqarsimasuuppata 570.000 koruuninik isertitsissutaasagaluartut dr.dk allappoq. Anngiorluni eqqussuisup nassatani qimaannarsimavai, Filippinerillu politiivisa ilimagivaat pillaatisiassat tusarsimallugit annilaangalerluni nassatani qimaannarsimagai. Not only drugs, firearms. Anngiorluni eqqussuisoq ukiut marluk tikillugit parnaarussaasussanngorluni pineqaatissinneqarsinnaasoq dr.dk ilanngullugu allappoq. Kommune Qeqertalik takornariaqarnermut inuussutissarsiutinillu siuarsaanermi ataqatigiissaariffiusussamik pilersitsinialerpoq. Kommune Qeqertalik sisamanik illoqarfeqartoq nunatsinnilu takornariarfiunerpaasartup killinnguani inissisimasoq takornariaqarnermut inuussutissarsiutinullu siuarsaanermi ataqatigiissaariffiusussamik pilersitsinialerpoq. Tassa massakkut suliaqartitsereerluta aallartiffissaanut apuukkaluttuarpugut, tassa kommunalbestyrelsimi februar 28-ani ataatsimiinnitsinni suliassap taanna aallarnerfissaa akuerineqarpoq. Inuussutissarsiornermut takornariaqarnermullu ataqatigiissaariffiusussaq ukiuni tulliuttuni marlunni ineriartortinniarneqarpoq. Tassa ukioq manna aallartisarfissatut taallugu tassani annertunerusumik takornariaqarnermut tunngasumik suliaqarfiussooq, taavalu aallartisarnerani siulersuisuni ilaasortat qullersaqarfimminngaanniit aamma peqataaffigineqassallutik. Taavalu aappaagu alloriarnerup aappaani tassa siunertaavoq Kommune Qeqertalimmi inuussutissarsiortunik tamakkiisumik ingerlanneqalissasoq. Ataqatigiissaariffiusussarlu Aasianni Kommune Qeqertallip illuutaani Aasiannut takornarianit saaffiginnittarfiusimasumi inissinniarneqarpoq. Tassa massakkut ukioq manna suliaralugu aallartinneqareerpoq. Kommunalbestyrelsimi akuerineqarniariarmat suliaralugu piareersarlugu aallartinneqarpoq massakkut aammalu aallartiffissaa illu tassaammat massakkut piareersarneqarluni. Sut marlunnik sulisoqartussaavoq aallaqqaammut, taakkua tassa massakkut piareersarneqaruttulerput. Takornariaqarnermut inuussutissarsiutinullu siuarsaanermi ataqatigiissaariffiusussap ukiumut 3,7 millioner koruunit aningaasartuutigisassagai naatsorsuutigineqarpoq. Tassa sapinngisamik takornariaqarnerup aamma inuussutissarsiornerup siuarsarneqarnissaanut taakku atussapput, tassani suliffeqarfiup nammineq aqutissavai. Aamma isumaqarpunga sinerissami kommunini allani pilersinneqartut qimerluarlugit taakku aningaasaliissutit ajunngitsorujussuusut. Kommune Qeqertallip kommunalbestyrelsiata takornariaqarnermut inuussutissarsiutinillu siuarsaanermi ataqatigiissaariffiusussap pilersinneqarnissaa sisamanngormat ataatsimiinnerminni akuersissutigaat. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiussutigisinnaasagut. Qanorooq danskisut allagartalersornikoq nalunaaqutaq qulinut aallakaatinneqassaaq. Nittartakkatsinnullu ilineqarluni. Unnussiorluarisi.